Sel Jam TV, l'interview 5 minutes du Sahel, avec Mohamed Lamine. Waaw, assalamu alaikum. Mohamed Lamine, promoteur culturel, hande bo haa lesdi Garwa. Miɗo be Papys 5 étoiles avec un manager qui est là au fond, Abakar Manager. Papys 5 étoiles, mi wari Garwa, mi sani ma, nyalli jam. Jaɓɓama be warugo Garwa, wala bana Garwa, wala bana Garwa, Garwa bombom. Kai, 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 kai. Assalamu alaikum, jamaaje lesdi Kamaru, mi silmini dow moɗon. Hande miɗo be promoteur culturel manga haa lesdi Kamaru, DJ Lamine. Ok, merci, merci. Jaɓɓama, Abakar Manager, comme il dit, wala bana Garwa. Tu es d'accord ou bien? Kai, wala bana Ngawndere. Ɓorni wala ba Garwa, ya wala ba Ngawndere. Ah, wala. Kai, wala bana Garwa. Attends, nde ite, nde ite, nde ite, nde ite. Wala bana Marwa. To, hala ka Ok, timmi. Noy hala Papys 5 étoiles, no hala gimol ma Wala bana Garwa, yimɓe ɗon ndeena ngol wurtan na ngol wurtay? Na wurtan bientôt, bientôt, bientôt. Ɗo wurta bientôt, taske to jam en satiran duniyaaru man. E noy ɓe keɓirta ngol? Ɓe heɓan haa dow YouTube am, ɓe laaran haa téléji pat, ɓe Noy ɓe ngatta dow YouTube ma haa ɓe keɓte? Ɓe tappa Papys 5 étoiles tan, to ɓe yahi Papys 5 étoiles ɗo, ɓe yiyan vidéoji man ɗo classe jotta, be challenge man partout heewi. Ok, ok, moi je suis avec un grand manager là qu'on appelle Abakar Manager, le seul. Abakar Manager, a hirti, a nyalli jam? Ça va, ça va, alhamdulillah. Abakar Manager, tout le monde parle. Quand on te parle en fulfulde, toi tu réponds en français. Il y a d'autres qui ne comprennent pas. A hirti jam? Jam. Yo, nani ko mi anndi aɗa wolwa fulfulde, yimɓe jurma ɗo compliqué. Abakar ɗo kam, anndi fulfulde walla o annda kam? Répondu, min anndi kam ni. Ah, tema, tema mi annda on. Ok, Abakar Manager. Il faut mixer de tous les côtés. Ok. Voilà. An kam min anndiri ma haa Ngawndere. Hande bo noy aɗo Garwa ɗo? To, mi wari Ngawndere juste ami. A wari Garwa. Ah, mi wari Garwa, mi coordonne projet Papys 5 étoiles. Na yi haa goɗɗo coordonne projet may ɗo, sey wara dans la racine. To a jooɗi dans la racine may ɗo, a waɗa au moins 1 mois. A faama ɗum on ɗume concrètement. Ok. À ce moment, goɗɗo anndi be conception foti fuɗɗa be may. Ok, ɗume a foti a yecca min dow projet man seeɗa, de an haa ngam tu es là pour ça. Oui, bon, ko mi foti mi wi'a kam dow projet Wala bana Garwa ɗo, c'est ɓadi wurtugo. Le projet, le travail est terminé, kuugal ka timmi pat, jotta kam en ɗo reena tan yo. Ok may ɗo, a yi o ɗon mari maison de production maako ɗon. En ɗo reena ok je saare production maako. Ok, ok. Bon, min anndi bo tu es la manager de Sadiana. J'ai vu quelques affiches là concernant des parcours ou bien de certains là, min ndaara. Il faut qu'on te demande, on te pose quelques questions sur ça. Noy ko laarani haala Sadiana, bon min ndaari affiche feere ɗo dogga, ça veut dire quoi les affiches? Affiche on yi dow réseaux sociaux ɗi ɗo, il s'agit du Lamida Tour. Wato, cette fois-ci, on a décidé de faire, n'est-ce pas, une tournée de Lamida du Septentrion, de toutes les chefferies. Ok, ça veut dire que fan en Sadiana fu ɓe ndeena mo ton tan. Voilà, ɓe reena mo kala saare lamɗo pat, miɗo anndi gal en fuɗɗa be lamɗo meeɗen, lamɗo Bakari Buba haa Marwa deuxième julde. En fuɗɗa ton. Mo heɓata wakkati gal ton bo dilla troisième journée haa Mora. To Allah muyi, nden bo en lora en dilla Yagwa, en dillan Pus, en dillan Poli, en dillan Turwa, tout ça. Ok, ok. Les dates seront communiquées au fur et à mesure. Ok, mi tammoto kadi fan en Sadiana pat on nani ko manager maako wi, mi tammi on taskoto on ndeena mo. Papys 5 étoiles, ɗume mbiyata fan en ma haa ragare vidéo men ɗo? Ah, ko mi wiyata fanji am yo ɓe sutena toujours culture sahélienne, artisteji woyla. Ta ɓe acca ɓe, ɓe hokka ɓe sembe ni. Barka da sallah bo miɗo suwetana ɓe par anticipation. Min ndaare watti comédie fu haa TikTok. Mi wiya ɓe ɓe wara Garwa, ɓe visita Garwa ngam Garwa ka larti ba Dubai. Jotta na ɗo Garwa confirme. Ok, ok. Bon, min bo mi confirme, Garwa kam warti na bana mbiyoto no Garwa warti bana Dubai. Voilà, bon, min bo mi seyake fottugo be Papys 5 étoiles be grand manager Abakar Manager. À vous le studio. Merci. Merci. To, c'était l'interview 5 minutes Sahel avec Mohamed Lamine. Ciao, ciao.